India gimiko sakgittam mandesan football World Cup kal·na gita man·aiana aro selection ka·ana. Aimo ripengrang, sakantiko rimchaksoenga ia angni Mangsang Vlog channel-ona. Da·gimang ripengrang, angaba ia football World Cup kal·ani gimin bang·gija agananiko on·pana gita sikamo ripengrang. Aro on·paenga. Aro ia football World Cup kal·ani gimin adita an·ching A·chikrangoni saksa sakgni agananiko dakahamo, chakani gimin. Aro an·chingna uiatani aganiohan India a·song gimikna uiata, India gimiko sakgittam mandesan football World Cup kal·na gita man·aiana aro selection ka·ana. Ua sakgittamsan biming man·aia. Uarangko knana gita man·a. Uarangko knani gita anga an·tangde kratcha·eba nikaro India a·song kal·na gita man·pajani gimin. Uni gimin ia football World Cup kal·ani gimin agananikode anga an·tangde suk ong·chakja aro duk ong·chaka ripengrang. Maina noba gipin a·songni manderangde ka·dingsteke rogen India a·song kal·na gita man·pajani gimin. Uni gimin ian dakgipa football World Cup-rangkode aganan nangsangja ripengrang. Aro ia football World Cup kal·anio selection ka·gipa manderangko, sakgittam mandeko an·chingna uiata India a·songo. Ua uiatgiparangdemo robol kal·giparangde ong·jakon ine anga an·tangde nikrikna gita man·a ripengrang. Maina noba noko practice ka·giparangsa ong·engenro. Uandakgiparangsa selection ka·ako man·a. Da·o gita Guwahati Town Club ba dingtang dingtang Town Club dakgiparangnikode bimingba mingatja ripengrang. Uandakgiparangko biming mingatgenchim ong·ode, angaba ia da·o kal·enggipa World Cup-ko salantian walantian nigenchim ripengrang. Ian dakani giminsa anga an·tangde World Cup inakgipako ninaba sikja. Mainaba skangode niachim, changsade Indiaba kal·na gita man·pagen ineming. Indiba da·oara kal·na man·jani gimin anga an·tangde nieba nijajok World Cup-kode. Aro naba World Cup nahano ade knadama siksangjajok ripengrang. Uni gimin World Cup nakahode India a·song kal·na man·ahaosa ian dakgiparangkode aganaibo ripengrang. Ia World Cup kal·e gipin a·songrangni kal·na changani gimin agangenchim ong·ode an·chingde India a·songnade namgni dongja ripengrang. Anga an·tangba mija re·anggipa chango World Cup kal·anio chakaniko dakpachim. Ia Japan a·songnaming aro Morocco a·songnaming chakpachim. Indiba angni chakgiparangde gimikan sitokaiaha. Indiba da·ode chakjajok. Ia bilsi ba ia chang India a·songba kal·na man·pagenkon ineming chanchiachim. Indiba kal·na gita man·jaharo. Aro batesa ong·siani kattarangko knana gita man·a, sakgittam mandesan select ka·aniko man·aia ong·ode. Uaba kal·gijagipa manderangkosa biming man·a, kal·gipa manderangkode biming man·ja. Da·o gita dingtang dingtang kal·giparangkodemo bimingrangkode mingatjawa, aro mingatgenchim ong·oba ade bimingrangkode man·jawa, maina bimingrang raka. Uni gimin football World Cup ingipakode an·ching India a·songde nianin nangsangja ripengrang. Maina gipin a·songni kal·anirangko nigen aro nieming maina agangen. Aganaba nangja. Dingtang dingtang film-rang donga, serial-rang donga, uandakgiparangko nieming dongsangaibo. World Cup inakgipakode nisangnabe ripengrang.